Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Удмурт Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысь дано ужасьёсты сӥлы каризы. Россия азьмуртлэсь данъетъёс сётэмын асьсэ удысазы кема аръёс ӵоже азинлыко тыршись ӧнерчиослы. Шаерамы Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн ёзэтэз кылдоз. Удмурт Элькун но ассамблея со сярысь огкыл гожтӥзы. Ужрад калыкъёсты огазеян ужпумъёслы сӥзем семинар улсын ортчиз. Элькунысьтымы нюлэсъёсын тылпу потонлы пумит режим возиське. Нюлэсчиос тэльёсы ветлонлэсь, тылскемъёс лэсьтонлэсь ало. Лесникъёс котькуд нунал нюлэсъёсы рейдъёсын потало. Быръёнъёсъя кампания дыръя но быръён нуналэ кышкыттэмлыкъя ужпумъёсты радъян сярысь вераськон мынӥз туннэ Удмуртилэн терроризмен нюръяськонъя комиссиезлэн кенешоназ. Ӧрилэн кивалтӥсез, Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв экстремизмлэсь но терроризмлэсь утиськонъя ужрадъёсты нуыны, тылпу потон ласянь кышкыттэмлыклы саклык висъяны ужпум пуктӥз. Тодады вайытомы, 14-тӥ куарусёнэ Удмуртиын Элькун тӧроез быръёмы. Со сяна, та нуналэ ик куать ёросъёсын но вить гурт поселениосын куара сётон ужрадъёс ортчозы. Шаерамы сюрслэсь уно быръёнъёсъя участокъёс ужалозы. 10 нунал солэсь азьвыл дырызлэсь вазь быръёнъёс кутскозы. Калык тросэн куара сётыны мыноз, соин ик кышкыттэмлыкъя ужпумъёс валтӥсь интыын луыны кулэ, пусйиз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь. Туннэ Удмурт Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысь дано ужасьёсты сӥлы каризы. Россия азьмуртлэсь кун данъетъёс сётэмын Ижкарысь заводъёсын кема аръёс ӵоже ужам ӧнерчиослы, эмчиослы, тодосчиослы, катрадлыкез утисьёслы но культура удысын ужасьёслы. Трос аръёс ӵоже тыршыса но быгатыса ужамез понна Россия президентэн Владимир Путинэн тау каремъёс пӧлын Ижкарысь 266-тӥ нылпи садын ужась Юлия Кузьмина. Юлия Ильинична быдэс улонзэ лулчеберетлы сӥзиз. Азьланяз но тыршыны бадӟым мылкыдэз. Мынам котьку но мылкыды асьмелэсь культурамес, кылмес паськытатон, азинтон, сыӵе мылкыдын улӥсько. И соин мон, соин ик гожъясько удмурт кылбуръёс, кырӟанъёс но, книгаос но соин поттасько. И озьы ик азьланяз мылкыды вань озьы ик ужаны. Сӥлы каремъёс пӧлын Николай Кузьмин но. Со Удмурт Элькунлэн дано грамотаеныз пусъемын. Вань улонзэ Николай Игоревич Дэбес ёросысь «Дружба» возёсын ужаз, али но механизатор луыса тырше. С пятого класса атае бордын ужалле помощником. До армии, до армии ужаса улӥ, после армии кӧня ке ужай тракторын, собере комбайнэ кутски. Ижсталь заводысь куинезлы ӧнерчиослы Россиысь сӥё-дано металлург ним сётэмын. Катрадлыкез утись но эмчи адямилэсь улонзэ утён понна кышкатэк нюръяськемзы понна «За заслуги перед Отечеством» кыкетӥ степенё орденлэн медаленыз пусъемын. Ужаз азинсконъёс понна таӵе ик данъет басьтӥзы Ижкарысь радиозаводын, Ижсталин но гурт возёсъя кун академиын тыршись ӧнерчиос. Котькуд сӥлы карем адями ас удысаз зэмос, быгатӥсь, трос аръёс ӵоже ужам, адӟем карымон ӧнерчи. Александр Бикузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн улосвыл ёзэтэз кылдоз. Удмурт Элькун но ассамблея валче ужан сярысь огкыл гожтӥзы. Ужрад Россиысь калыкъёсты огазеян ужпумъёслы сӥзем семинар улсын ортчиз. Россиысь калыкъёслэн ассамблеязы асьме дорын нырысьсэ йӧскалык ужпумъёслы сӥзем семинар ортчытэ. Удмуртие Приволжск федерал округысь 12 улосъёсысь ыстэм муртъёс, йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, политикъёс, кивалтӥсьёс но экспертъёс люкаськизы. Семинарын Россиын улӥсь калыкъёслэсь кусыпъёссэс юнматон ужпумъёс ӝутэмын. Мар лэсьтыны кулэ, асьме вань пӧртэм калыкъёс ӵошен огазе мед улозы шуыса. И асьмелэн самосознаниемы, идентичность мед луоз общероссийской, вань российской. Асьмеос яке шуиськом россиянинъёс, кинъёс асьмеос. Вань участникъёсын ӵошен эскером, кыӵе формаос, кыӵе механизмъёс луыны кулэ асьме вань пӧртэм калыкъёсты огазеян карон понна. Куноослы Удмуртилэсь вань мае адӟем карыны но асьсэ улосын югдурен ӵошатыны. Шаерамы пӧртэм калыкъёслэн культуразы но йылолъёссы ӟеч утисько. Умоесь луонлыкъёс кылдытӥсько пиналъёслы анай кылзэс дышетыны. Озьы ик нимысьтыз пусйыны кулэ арлы быдэ пӧртэм йӧскалык праздникъёслэсь радъяськемзэс. На таких национальных по форме праздниках тепло встречают каждого, не спрашивая, чьих он кровей, какой веры придерживается. У нас в них участвуют и русские, удмурты, и татары, и представители всех народов. Калыкъёсты огазеянын эшшо одӥг вамыш лэсьтэмын. Россиысь калыкъёслэн ассамблеязы но Удмурт Элькун валче ужан сярысь огкыл кутӥзы. Ми туж оскиськом, татын Удмурт Элькунын, удмурт музъем вылын, сӥзьыл ик, сентябрь толэзе кылдытэмын луоз ассамблеялэн ресурсный центрез. Соин ик али татын кык нунал куспын адямиос, та семинаре пыриськисьёс, соос ужалозы пӧртэм-пӧртэм проектъёс бордын. Проектъёсъя сессиосын куать-сизьым ӵектосъёс кылдыны кулэ. Ваньзэ соос кунын улӥсь калыкъёслэсь кусыпъёссэс юнматон амалъёслы сӥземын луозы, но пыӵаны быгатозы Приволжск федерал округысь улосъёсын. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысьтымы нюлэсъёсын тылпу потонлы пумит режим возиське. Нюлэсчиос тэльёсы ветлонлэсь, тылскемъёс лэсьтонлэсь ало. Асьсэос лесникъёс котькуд нунал нюлэсъёсы рейдъёсы потало. Одӥгаз вуылӥз Надежда Николаева но. Так, туннэ тӥни та кварталъёсты учкыны кулэ, наиболее опасный интыоссэ. Можга ёросысь нюлэсчиослэн кыкетӥ толэзьзы ини котькуд нуналзы тазьы кутске. Ӵукнаысен ик соос тылпу потон ласянь тужгес кышкытлыко интыосты быръыса нюлэсъёсы эскеронъёсын потало. Куаськес возиськемен котькуд минутэ тылпу кылдыны быгатэ. Можга нюлэсъёсты кык-куинь нимысьтыз бригадаос эскеро. Нырысь ик потало гурт вӧзысь нюлэсъёсы. Угось одӥг тылгизи вакчи дыр куспын быдэс гуртэз быдтыны быгатоз. Соин ик нюлэс дурын нимысьтыз минеральной полосаос гудэмын, аншлагъёс пуктылэмын. Тэле пырон интыос шлагбаумъёсын ворсамын. С последними годами у нас очень много сухостоя, отпад, сухая очень трава, и возгорание происходит очень быстро и может происходить массово. Местное население хорошо у нас участвует, говорят, сообщают нам. Мы ездим уже смотреть, что именно и как. Всегда у нас есть какие-то небольшие средства индивидуальной пожарной опасности, мы тушим с ними. Матэктӥсь шутэтскон нуналъёсы но нюлэсчиос юнме тэльёсы ветлонлэсь, тылскемъёс лэсьтонлэсь ало. Сак кариськыны куро шуръёс, тыметъёс вӧзын шутэтскись адямиосты но. 90 процентэз тылпуос адямиослэн тылын выронъя куронъёсты быдэсъямтэенызы кылдо. Соин ик изъянтэм понна штрафъёс бадӟымесь, 5 сюрс манетозь. Али введён особый противопожарный режим, соин ик ограничено посещение лесов туннэ нунал, и юнме кулэтэк нюлэскы вообще ветлыны кулэ ӧвӧл. И тем более тылскыны. Одӥг костёр понна можно штраф, ну, от полторы тысячи и более штраф костёр лэсьтэм понна туннэ нуналлы. Дыраз нюлэсъёсты эскеронлэн, адямиосын ужанлэн емышъёсыз син азьын. Туннэ Можга ёросын одӥг но тылскем ӧй вал на. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь 300-лэсь уно пиналъёс гужемзэ ужаса ортчытозы. Быдэ вуымтэосты уже кутыны мылкыдзэс веразы шоркарысь 50-лэсь трос организациос. Туннэ соосын 38 тупанкылъёс гожтэмын. Соя уж сётӥсьёс нылпиослы ӧжытсэ 5554 манет уждун тырыны кулэ. Со сяна, калыкез уже интыянъя служба пыр интыяськем быдэ вуымтэослы 1460 манет тыр юрттэт тырӥськоз на. Солы элькун бюджетысь одӥг но ӝыны миллион манет коньдон висъямын. Гужем ужаны коньдон поттыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Арлы быдэ 3 сюрс котыр пиналъёс калыкез уже интыянъя службае вазиськыло. Нош ужась киос пӧртэм удысъёсын кулэ. Пиналъёс котырез чылкытатон ужъёсын вырозы, покчиослы шудон интыос лэсьтылозы, улон гуртъёссэс утялтозы. Кин ке гужем сад будэтӥсь луоз, мукетыз лагерьын тыршоз, вожатойлэн юрттӥсез луыса но мукет. Пайдалыко ортчыто гужем каникулъёссэс Вавож ёросысь Зямбай гуртысь пиналъёс. Соос шутэтскем сяна ужаны но вутто. Школаен радъям ужан лагерь улсын соос колхоз бусыосын тыршо но гуртазы выль нылпи площадка лэсьто. Куртчылӥськись чибинъёс но кутъёс, пӧсь куазь но уг люкето Оксана Семёновалы рос-прос ужаны. Тямысэтӥ классын дышетскись нылаш ӵукнаысен ини бусыын. Ю-нянез жуг-жаглэсь сузя. Уриське, ужан интые кельше, шуэ Оксана, вазь ӵукна гинэ секыт султыны. Мон вордӥськи деревняын, и мон привыкла таӵе ужаны. Чтобы без безделья не сидеть дома, от безделья не страдать. Нош таиз ини Иван Маковеев. Пияш нылпи площадкаез лэсьтон бордын тырше. Оске, басьтэм коньдонэз выль дышетскон арлы дасяськыны юрттоз. Дорын всё равно номыр карны, ужаны но кулэ, уксё но поттэм потэ. Всё равно пригодится, маке но басьтыны но кулэ луоз. Выльысь арлы, дышетскон арлы. Пыдэ понон но кулэ, учебникъёс но кулэ луэ. Со сярысь ещё гуртэз но чебер карем потэ. Пиналъёсты шулдыртэм. Нылпиослы ужан лагерь Замбайгуртын туэ нырысьсэ радъямын. Азьло быдэс гужем нылпиос колхозын ужазы, скалъёсты пастухазы, мушъёсты учкизы но бусыосын комбайнеръёслы юрттӥськизы. Туэ школа лагерь улсын колхоз бусыосын уриськон но нылпи площадка лэсьтон бордын тыршо. Пиналъёсын ми лэсьтыны ӧдъяськом пичи пиналъёслы площадка. Татын луозы милям качельёс, карусель, луоз песочница, тӥни со палаз пуктыны ӧдъяськом спортивной сооружениос, тани та скамьяосыз тани вошъялом. Вань материал милемлы сётэ колхоз. Туннэ лагерьын 15 нылпиос ужало. Уждун сяна, сменалэн пумаз соослы элькунысьтымы бадӟым лагерьёсы путёвкаос сётэмын луозы на. Огъя Замбайгуртысь котькудӥз мылкыд карись пинал таяз гужеме коньдон поттыны быгатэ. Кин ужаса, кин ке пӧртэм ӵошатсконъёсы но гурт шулдыръяськонъёсы пыриськыса. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь нылпи площадкаос кенерен котыртэмын луозы. Бюджет улсын котыртӥськозы муниципал музъем вылын интыяськем площадкаос. Сыӵе пуктэт кутэмын нылпиосты шудтэм учыръёслэсь утён вылысь. Тодады вайытомы, берло дыре Ижкарысь нылпи площадкаосын кык шудтэм учыръёс луизы. Ижкарысь Ворошилов нимо урамысь одӥгаз азбарын нылкышно водитель парковкаысь потыкуз нылпи площадкаысь нискылан гурезез донгиз. 4 аресъем нылашез эмъяськонние нуоно луиз. Собере ик кудӟем воргорон машинаен юбо борды донгиськиз, юбо нылпи площадкае пограз. Соин ик муниципал музъемъёс вылын сылӥсь нылпи площадкаосты корт кенерен котыртыны чакламын. Но Ижкарысь бадӟым люкетэз площадкаос азбаръёсын интыяськемын. Соосты кенеран сярысь огкыл шедьтыны кулэ трос этажо коркаосын улӥсьёс. Пусйыны кулэ, автомашинаослэн лыдзы арысь аре йылэ. Соосты пуктылон инты тырмымтэен кузёос корт валъёссэс нылпи площадкаосын но интыяло. Нош со, кызьы возьматэ улон, шудтэм учырен берытскыны быгатэ. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Иворъёсмы эфире потозы 7 час но 30 минутэ но 9 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.